اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана 16-гӀа дарс ду, цул тӀаьхьа 76-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏумар кӀантах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Ӏумарна а, цуьнан кӀантана а. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: الظلم ظلمات يوم القيامة. Зенаш, зуламаш дина болу нах къематдийнахь боданашкахь хир бу. رواه البخاري. Оцу хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, дуьнен чохь болуш нахана зен деш, тӀаккха акхарошна, хьайбанаш, башха яц муьлхха а АллахӀ Дала кхоьллина йолчу хӀуманна зен деш, зулам деш хила болу нах буй, уьш къематдийнахь боданашкахь хир бу боху, кхин болу нах нуьре болуш, кхин болу нах серлонга болуш хенахь, и нах боданехь хир бу боху. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу нахах хуьлучух лардойла вай. Цул тӀаьхьа 77-гӀа хьадис ду. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллахьа дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: المسلم, бусалба стаг мила ву аьлча, من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ша санна бусалба нах шен маттах а, шен куьйгах а маьрша верг ву иза. والمهاجر мила ву аьлча, من هجر ما نهى الله عنه, АллахӀ Дала Шена ца магийна долчу хӀумангахь хӀижрат динарг ву иза. رواه البخاري. Оцу хьадисехь тӀаккха Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, бусалба стеган сифат хӀоттош, кхузахь далийна бусалба стаг мила ву аьлча, шен маттах а, шен куьйгах а, ша санна болу кхин болу бусалба нах маьрша верг ву иза. Кхузахь маттах бусалба нах маьрша хила лууш дерг хӀун ду аьлча, шен маттаца царна бусалба нахана юкъе питана ца дар, шен маттаца царна бусалба нахана зен ца дар, тӀаккха бусалба нахана гӀийбат ца дар, уьш ца хьехабар, тӀаккха и ду кхузахь лууш дерг. Амма шен куьйгаца бохуш хӀун ду аьлча, бусалба нехан сий тӀе ца кхийдар, тӀаккха бусалба нехан сий лардар, церан хьакъ лардар, церан даьхни тӀе ца кхийдар, тӀаккха церан зен ца дар, и ду кхузахь лууш дерг. Иза хӀун ду? Иза Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, бакъ волуш бусалба стаг вуй, цуьнан хӀоттийна сифат ду иза. Цул тӀаьхьа 78-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: كل مسكر, хӀора а корта бохош дерг, خمر, чагӀар ду. Оьрсийн маттахь аьлча, вино ду. Кхузахь вино аларца кху юккъе муьлхха а корта бохош хӀума юкъадолу. Цул тӀаьхьа боху хьадисехь: وكل مسكر, хӀора а корта бохош дерг, حرام, хьарам ду. رواه مسلم. Оцу хьадисехь вайна билгалдолуш дерг хӀун ду, муьлхха а корта бохош хӀума юй, молуш хуьлийла иза, я кхоллуш хуьлийла иза, я тухуш, махсан тухуш хуьлийла иза, башха яц, муьлхха а корта бохош хӀума иза хьарам хилар билгалдолу вайна. Цул тӀаьхьа 79-гӀа хьадис ду. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏумаран кӀантах Ӏабдуллахьа дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. Уггаре диканиг хӀун ду аьлча, ахьа хьайн дас лелийна долуш долу гергарло кхидӀа дӀалеладар ду, дӀалаттор ду. رواه مسلم. Оцу хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, масала, хьан да-нана дуьнен чохь дацахь, я цаьршиннах цхьаъ дуьнен чохь дацахь, ахьа хьайн дений, нанний дика дан лаьаш валахь, хӀун дан деза аьлча, оцу хьан дас-нанас шаьш и дуьнен чохь долуш лелийна гергарлонаш дуй, и гергарлонаш дӀалатто деза ахь, и гергарлонаш дӀакхехьа деза ахь. Иза ахьа хьайн дений, нанний дечух уггаре диканиг ду. Цул тӀаьхьа хьадисехь да бен ца хьахийна делахь, лууш верг да а ву, нана а, шиъ ду. ТӀаккха оцу хьан дений, нанний шаьш и дуьнен чохь долуш дукха безнарш буй, уьш безар а, цара лелийна гергарло леладар иза уггаре волахь де ду-кх ахь хьайн дений, нанний дечух. Цул тӀаьхьа 80-гӀа хьадис ду: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ӏумар кӀантах Ӏабдуллахьа дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا حسد إلا في اثنتين, шина стагах бен хьега мегар дац. Оьрсийн маттахь аьлча, шина стагана бен завидовать мегар дац. Хьалхара мила ву: رجل آتاه الله القرآن, АллахӀ Дала шена Къуръан дагахь Ӏамадар делла, цунах кхетар делла а, فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار, дийнахь, буса а и Къуръан доьшуш волчух а. ورجل آتاه الله مالا, иштта АллахӀ Дала шена даьхни делла волчу, فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار, дийнахь, буса а АллахӀ Дала шена делла даьхни царна Делан некъахь харжаш волчух а. متفق عليه. Оцу шина стагах бен хьега мегар дац боху. ТӀаккха и ши стаг мила ву, вайца ма-аллара, АллахӀ Дала шена Къуръан дагахь Ӏамадар делла, Къуръанах кхетар делла, дийнахь, буса а доьшуш волчух а, иштта Делан некъахь харжаш волчух а. Кху тӀехь вай дарс дерза. والحمد لله رب العالمين.